أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وزد وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьюрметли къардашларым, учуп гетди 22-нчи йылыбыз. Гелди бизге 23-нчю йыл. Китапларда язагъанына да бугъар милади деп айта. Григорианский календарь. 1444-нчю йыл гьижрият, гьижра йыллар булан, пайхаммар гёчген йыллар булан. Амма милади йыллар булан биз яшайгъан, санавлукъ этеген, санайгъан, документация юрюлеген йыл 2022-нчи битип, 23-нчю йылгъа гирдик. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам тувагъан заман язагъанына да алимлер китапларда 570-нчи йыл тувгъан, 571-нчи йыл тувгъан деп айтып, милади календарь саналып яза. О саялы гетген йыл саялы ойлашма зат да бар, ва бу гетип гелген йыл саялы да, къардашлар, кёп зат алдыбызда бизин этме тарыкъ затлар. Шо гьакъгъа багъышлангъан ваазам, насигьатым. Къуран каламында Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر. Ант эте туруп Аллагьу Таала заманны сыйлылыгъы булан, бир-бир алимлер бу аср деп айтып, заманны вакътисин айта, аср намазны вакътиси. Намазны оьзюн айтагъан алимлер де бар, вакътисин айтагъан алимлер де бар. Шонча да сыйлы заман деп айтып, Аллагь сыйлай туруп, إن الإنسان لفي خسر, гьар бир адам уттурмакълыкъдадыр, гьар бир адам талайсызлыкъдадыр деп айтып айта. Гьар бир адам. إلا الذين آمنوا, инангъанлардан къайры, وعملوا الصالحات, яхшы амаллар этгенлерден де къайры, وتواصوا بالحق, гьакъны тутуп юрюгенлерден къайры, وتواصوا بالصبر عند الطاعة وعند المعصية деп айта. Ва сабырлыкъ этгенлер. Сабырлыкъ этгенлер намазда да, ибадатларда да, ва маъсият, гюнагьларда да деп айта. Бары да адам талайсызлыкъдадыр деди Аллагь. Бары да халкъ. إن الإنسان لفي خسر. Гьар бир адам уттура. Иманы барлардан къайры деп айтды. Бу йыл бизин утагъан йылыбызмы экен, яда уттурагъан йылыбызмы экен? عن عائشة رضي الله عنها, пайхаммарны сюйкюмлю къатыны, бусурманланы анасы болуп токътай Аишат, Абу Бакрны къызы. Бу кёп гьадисни алып гелген пайхаммардан. Неге кёп гьадис эшитген бу пайхаммардан, алейгьиссалату вассалам? Бу айта, أن النبي عليه الصلاة والسلام قال, пайхаммар айтады: أحب الأعمال إلى الله تعالى أدومها وإن قل. Аллагьгъа сюйкюмлю амалланы инг де сыйлысы, инг де сюйкюмлюсю дюрдюр даимчилик этеген амал аз буса да. Даим эте бир адам амалны, шо нечакъы аз буса да, шо Аллагь сюеген амалдыр деп айта Аишат радияллагьу ангьа. Мисал гелтирейим, адам гьар гюн бир нече юз салават салсын, нече юз астагъфируллагь деп айтсын, яда гьар гюн, яда жумада садагъа берсин, аз буса да садагъа бере, биревге кёмек эте. Пайхаммар айта, муна шулай амал даимчилик этилинсе, Аллагь сюеген амаллардыр деп айта. Гьали алимлени сёзюне къарайыкъ. Бу гьадисге алимлер не дей экен? إن هذه القاعدة النبوية الذهبية. Шу къаидат, муна шу айтылынгъан сёзю пайхаммар алейгьиссалату вассаламны, الذهبية, алтын сёздюр дей. Муна шу гьадисни айта алимлер, нече де алтын гьадисдир шу гьадис дей. Неге, къардашлар? Алимлер узата туруп яза: يجب أن تكون لنا نبراسا ومنهجا لحياتنا. Борч болуп токътай гьар бусурмангъа шу гьадисни уьлгю гьисапда алып дей, оьзюне. Валлагь, мен шу амалны даим этежекмен деп алып оьзюне, яшав гьалына, لحياتنا نبراسا, нечик бизге лампочка якъмаса гече гёрюнмей буса, нечик ай чыкъмаса гёрюнмей буса, нечик гюндюзлерде ярыкъ болмаса, туман басса, яда булутлар, къап-къара булутлар гелсе, гёрюнмейгенде йимик деп айта. Алимлер токъташдыра, борч бола бусурман муъминлеге шу гьадисни алып амал этмеге. Мен муна шунча Къуран охужакъман, шунча салават салажакъман деп айтып. Нибрас бизге шо ярыкъдыр деп айта. Бизин ёлубузда, бусурман динни ёлунда, لحياتنا, яшав гьалыбызда уллу ярыкъ, светильникдир деп айта, майчыракъ. وعملوا الصالحات деп айтгъан заманда Аллагь Къуранда الفضائل والخيرات الباقيات деп айта. Сыйлы амаллар, хайрат, яхшы амаллар, сыйлангъан дегени затдыр. Сыйлы амал жамаат намаз йимик. Сыйлы амал, фадаил, инг де сыйлы амал, Расулуллагьны сюннети, итнигюнлер, хамисгюнлер ораза тутмакълыкъ йимик. Барыбыз да ораза тутма къаст къылма тарыкъбыз, шо гюнлени сыйлап, Пайхаммарны сюннети де аввал башлап, сонг борч оразалар, тёлев оразалар къалгъан буса, бизге о да уллу насип, савлугъу бар адамгъа тёлеп тайдырмагъа. Вал хайрат, хайрат деп айтагъан, бирев авруй, гёрме барабыз. Хайрат деп айтагъан, оьлюп гёмме барабыз. Хайрат деп айтагъан, иржаябыз, арив сёйлейбиз, кюйюн, гьалын билебиз, къонакълай барабыз. Булай амалланы этмек, ал-бакъият. Бу недир бу амаллар? Къыямат гюнге къалагъан амаллар. Даимге къалагъан амаллар булар, дей алимлер. Аз-зиядат нурул камил алан нур, ав нурун алан нур. Бу ишлени этмек, бу абатланы алмакъ инг де уллу, мекенли нюрюбюзню, юрекдеги, гьар муъминни юрегинде нюр бола. Шо нюрге нюр къошум. Нурун алан нур, нурну уьстюне нюр къошабыз, дей. Гьува раъсул мал, будурдур бизин основной капиталыбыз. Нечик бола савдюгерчи, шону капиталы болмаса, товар алып болмай. Акъчасы болмаса, шо товаргъа барып алып болмай, шо банкротгъа гете. Шо кюйде муъмин адам янгыз борчланы къылып тургъан булан болмай, дей. Бу фадаиллени, хайрат, яхшы амалланы эте туруп, шо бар нюрюн уьстюне нюр къоша деп айта. Бу хусран деп айтагъан уттурмакълыкъ, иллаллазина аману. Бу иманны айтды Аллагьу Таала. Иман салгъанлардан къайры. Гьали ажайып моменти бу, къардашлар. Ин мата кафиран. Эгер де адам капир болуп оьлюп къалса, Аллагь айтып тура чы, бар халкъ талайсызлыкъда, дей. Капир болуп оьлюп къалса, билмей адам авзундан чыгъып къалды къыйышмайгъан сёз, ислам динге къаршы сёз адамны. Билмей адам бир, ин мата асиян, яда гюнагьчы болуп оьлюп къалды. Билмей авзундан яман зат айтып къойду, биревню хатирин къалдырып къойду. Яда буса даражасы кем болагъан, савабы аз болагъан затны этип къойду. Булай болса не бола, дей алимлер? Шо саялы Аллагьу Таала айта, иллаллазина аману, иман булан битип къалмай, ва амилус салихат, яхшы амаллар эте туруп, ва тавасав бил гьакъкъи ва тавасав бис сабр, яхшы зат булан буюруп, ямандан гери уруп, даим машгъул болмакъ Аллагь булан, дей. Гьали мисалын гелтиремен бираздан. Анна Аба Жагьил. Бу алимлер, муфассирлер маъна берегенде бу аятгъа, Аба Жагьил деп айтагъан, Аба Жагьил. Бу болгъан динни душманы. Пайхаммарны дядясы болгъан, тек дин душман болгъан бу. Пайхаммаргъа кёп яман зарал этген. Анна Аба Жагьил ла фи хуср деп айта китапда. Бу талайсыз болгъан Аба Жагьил деп айта. Жагьлуну атасы деп айта, билимсизни атасы талайсыз болгъан деп айта. Неге? Племянниги пайхаммар. Бу буса зарал этип юрюй пайхаммаргъа да, динге де. Гьали къарагъыз, иллаллазина аману деп айтагъанда Аллагьу Таала, алимлер айта, ай Аба Бакр, амилус салихат. Абу Бакр кёп саъар этди, дей, кёп яхшы амаллар этди, дей. Бу талайлы болду, дей. Ай Умар, ва тавасав бил гьакъкъи, Умар гьакъны тутду, дей, талайлы болду, дей. Усман, ва тавасав бис сабр, Усман сабурлукъ этди, талайлы болду, дей. Ай Али, ва фассарагьа, Али буса илмуну аян этип, тафсир этип, ачып адамлагъа яйды, талайлы болду, дей. Неге булар талайлы болгъан? Муна шу аятлар булан машгъул болуп амал этген саялы. Рухул Баянларда яза имаму Шафии, шу аятлар тюшюп къалгъаны буса, янгыз Вал Аср сура, дагъы зат тюшмей, адамлагъа таманлыкъ этежек эди, дей. Шу бир сура, дагъы зат тарыкъ болмажакъ эди адамлагъа деп айта. Къала алайгьи ссалату вассалам, дагъы да башгъа гьадисинде эсгере Пайхаммарыбыз: «Алайкум минал аъмал ма тутикъун». Сиз этигиз алай амалланы, оьзюгюзню гючю чатагъан. Гючю чатмайгъан затгъа уьстге къарама, гючю чатагъан затыгъызны этигиз, дей. Болагъан затны этигиз, дей. Борчланы айтмай, борч амаллардан къайры амалланы айта. Алимлер бугъар цитата алып геле бир сёз, айтыв: «Къалилун даим». Аз затны даимчилик этмек, «хайрун мин касирин мункъатиъ» деп айта, кёп уллу тав чакъы затны бир керен этип къоюп къойгъандан эсе, бир аз затны, бир ташны даим ташлап тургъан эсе, бир аз затны этип тургъан, даим, гьар гюн, шо артыкъ сыйлыдыр деп айта. Бугъар мен алып гелемен, булай маъна геле оюма, эсиме, истикъамат деп айтагъан сёз бар арапча. Бу истикъамат китапларда инг сыйлы макъамдыр. Бу истикъамат уллу алимлени алдына инг сыйлы амалдыр. Устазлар, шайыхлар бу даим истикъамат булан туралар. Истикъамат деп айтагъан зат: «Ал-хасанату баъдал-хасанати». Бир яхшы затны этдинг, сразу башгъа яхшы затгъа юрегинг чаба. Шо бир яхшыны этип бара турасан, юрегингде шуну битгенде дагъы да этежекмен деген ой бар. Истикъамат деп айтагъан жамаат намазлар, истикъамат деп айтагъан даим юрекде Аллагь булан турмакъ. Муна шугъар айта истикъамат. Аллагь булан машгъул болмакъ. Къарайыкъ асгьабаланы истикъаматына. Даимчилик. Не зат экен бу истикъамат? Ал-вирдул явмий минал Къуранил карим. Вирд деп айтагъан дагъы да бир зат бар. Бир понятиеси шариатны. Вирд деп айтагъан зат даим бир этилинеген иш. Мисал учун, вирдге санала башгъа яхшы амаллар. Борчлар саналмай. Борч обязательно болма тарыкъ зат. Сюннет иш болсун, яхшы амаллар болсун, бугъар айта вирд деп айта. Вирд деп айтагъан зат дагъы да тарикъатларда устазлар береген къуллукъ. Бизин сёзлер булан къуллукъ бере деп айта устаз. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам асгьабалагъа къуллукъ. Инг де уллу устаз кимдир? Инг де уллу алим кимдир? Инг де уллу муаллим кимдир? Пайхаммар. Пайхаммар оьзюню асгьабаларына къуллукъ бере болгъан, вирд бере болгъан. Муна вирд китапларда алимлер яза шу маънада. Къарайыкъ асгьабаланы вирдине. Кана сагьабат радияллагьу ангьум ав ридвануллагьи таала алейгьим ажмаин. Кёп асгьабаны уллу вирди болгъан. Яхзабуна ал-Къуран ай яхтимунагьу деп яза. Къуранны булар даим охуп битдире болгъан. Нечик битдире болгъан, къарайыкъ. Куллу жумъатин марратан. Гьар жума бир керен Къуран охуп битдире болгъан асгьабалар. Гьар жума. Ябдауна мин асрил жумъати, жума гюн аср намаздан, жума гюн экинни намаздан башлап деп айта. Охуп башлай болгъан, ва яхтимуна асрил хамис, гелеген жума, четвергни аср намазына битдире болгъан. Бир жуманы ичинде бу болуп токътай, гьар гюн беш жюз. Бешер жюз охуп асгьабалар битдире болгъан. Яда ала къираати хизбайни фил явм минал Къуранил карим, хатта яхтаму фи нигьаяти шагьр, яда айда бир керен Къуран охуп битдире болгъан. Асгьабалар оьзлеге вирд этип алгъан болгъан, биз шуну этежекбиз деп айтып. Къардашларым, сав Къуран охуп къоймай болгъан бир гюнню ичинде. Юхлап къалмай болгъан. Этип яхшы амал, даимчилик, даим яхшы амал этип тура болгъан. Даим яхшы амал. Пайхаммар айтгъан кюйде гьадисинде. Бу Къуранны вирди. Алайыкъ башгъа вирдни. Вирдул явмий, даим этеген, гьар гюн этеген вирди болгъан асгьабаланы минат тасбигьи, тасбигь деп айта, субгьаналлагь, бакъиятус салигьат, алгьамдулиллагь, Аллагьу акбар, ла илагьа иллаллагь, ла гьавла ва ла къуввата, даим Аллагьны эсгермек. Истигъфар деп айта, астагъфируллагь. Асгьабаланы вирди болгъан: «Фасаббигь бигьамди раббика вастагъфиргьу, иннагьу кана тавваба». Аллагьу Таала Къуранда буюра: «Сен тасбигь эт, Аллагьны эсгер, Аллагьдан гечмекни де тиле, тавба эт. Гьакъ герти кюйде Аллагьу Таала гечивчю Аллагь», – деп айта Къуранда. Асгьабалар муну вирд этип алгъан, даим Аллагьны эсгерип тура болгъан. Даим. Алимлени алдында сорав тува: «Айюгьума анфаъ лил абди? Ав истигъфар амит тасбигь?» Къайсы пайдалыдыр? Тасбигь пайдалымы бусурман муъминге, къулгъа деп айта, яда истигъфар пайдалымы деп айтып сорав бере алимлер. Китапда жаваплашагъан заманда «иза кана савбу» деп яза. Опуракъ. Опуракъ таза буса деп айта, «накъиян фал бахур ва маул вард анфаъ». Шу таза буса, шугъар бизин понятиябызда линор, арив ийис гелтиреген зат. Сув да, шу линорну тёгюп, арив ийис гелтиреген затны этип, жувуп, чайып, салып къоймакъ нечикдир таза опуракъгъа? Шу тасбигь дей. Субгьаналлагь, алгьамдулиллагь деп даим айтып турмакъ шу тасбигь дей. Нечик таза опуракъны бир керен чайып илип къойса боламыса? Узата туруп: «Ва иза кана данасан фассабун вал мау анфаъ». Амма опуракъ нас буса, сапун булан, порошок булан мекенли жувуп, илмей туруп, опуракъ таза болмай чы дей. Шо кёп дей гюнагьчы адамгъа «астагъфируллагь» деп сыйлыдыр. Аз гюнагьы бар адамгъа «астагъфируллагь» да тарыкъ, тек кёп тасбигь этсе яхшыдыр деп айта. Бугъар дагъы да понятие, термин бере: «Ат-тасбигьу бахурул асфия». Сыйлы адамланы байлыгъыдыр, тасбигьдир шу инг де сыйлы заты. Арив атир ийиси шолардан гелеген, «Субгьаналлагьи валгьамдулиллагьи» деп айтып юрюп турмакъ. Амма ал-истигъфар сабунул усат, астагъфируллагь буса, дюр-дюр байлыгъы, даим къоллама тарыкъ заты гюнагьчыланы деп айта. Дагъы да Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадисинде айта: «Хуббун наси илаллагьи таала анфаугьум линнас». Бу гьадислер булан байлавлу зат бу. Адамланы Аллагь инг де сюегени халкъгъа пайдалысыдыр дей. Бир кёмек этегени, биревге тарыкъ заманда табулагъаны. Гьадисни узата туруп: «Ва ахаббул аъмали илаллагьи», Аллагь инг де сюеген амал не амалдыр? «Сурурун тадхулугьу ала муслим, ав ала къалби муслими». Бир бусурман адамны юрегине сююнч гийирмек, деп айта, шо Аллагь сюеген амалланы бирисидир, деп айта. Ким сюйсе болсун, не зат сюйсе, гиччи зат, тарыкъ сюйсе, шо сюйнеген затмы? Шо инг де Аллагь сюеген амалдыр, деп айта. Яда айта: «Ав такшифу курбатан ва такъди ангьу дайнан». Яда бир къыйыны бар шо адамны. Къыйынлы гюн, бир балагь тюшген, барып табылмакъ. Адамы оьлсюн, бир зат болсун, къырыйына барып табылмакъ, сабурлукъ этмек, шо да Аллагь сюеген ишдендир. Яда бирев борчгъа гирсин, шо борчундан чыгъармакъ, бир къол ялгъамакъ, шо да Аллагьу Таала сюеген ишлени бирисиндендир, деп айта. Муна шу аслусу гьадисни. Неди баштагъы гьадис? «Агьаббул аъмали илаллагьи таала адвамугьа ва ин къалла». Даим этеген амал Аллагь бек сюе, аз буса да, дей. Нечакъы аз буса да, шо амал даим этеген амалны сюе, дей. Бу йылыбыз, къардашларым, бизин утагъан йыл болма тарыкъ. Ахыратыбызгъа цель салма тарыкъ адам. Салып шо цель, цельге барма тарыкъбыз барыбыз да, къардашлар. Гетген йылдан эсе бу йыл зикруну кёп этежекменмикен? Гетген йылдан эсе бу йыл Къуранны кёп охужакъманмыкен? Гетген йылдан эсе садагъаны кёп бережекменмикен деп айтып салма тарыкъ цель, къардашларым. Неге, бизин мурадыбыз Аллагьны тангламакъ. Ахырат бизин ёлубуз. Биз дюньяны халкъы тюгюлбюз, къардашлар. Къалажакъ адам ёкъ. Нече ону гёмюп турабыз. Аллагьны ойлашма тарыкъбыз барыбыз да. Эс этме тарыкъбыз, Аллагь буюрса. Аллагь насип этсин, аввал башлап оьзюме пайдаланмагъа, сонг барыбызгъа да, бары да бусурманлагъа, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Билдирив, къардашларым. Бизин уллу алимибиз, Арсанали дадамны, устазыбызны уланы Мугьаммат Сайфуллагь деген алим гиши бар. Шо къургъан къурум бар эди. «Дин къардашлар» деген WhatsApp группаларда кёп тюрлю халкъны жыйып, насигьатлар йибериле, ваъза-насигьатлар йиберилгенден къайры, соравлагъа жавап береген къурум бар. Шолар гьар йыл этеген мажлиси бар, илму мажлис. Шонда чакъыра барыбызны да, къумукълагъа. Миллет айырып тюгюл, къумукълар пайда алсын, къумукъланы дини осал, дини яйылсын деп айтып, шо къурумгъа, шо мажлисге бизин барыбызны да чакъыра, къардашлар. Иншааллагь, къатты гюн, бирисигюн бола, 8-нчи числода, 8-нчи январь. Алик абав маршрутка да берген, эртен сагьат 7 битип, шунда болма тарыкъ. Сагьат 9-да башланагъан кюйде шунда, етишеген кюйде. Оьзюм де бараман, иншааллагь, ва болагъанлар гелигиз деп тилеймен, Аллагь буюрса. Садагъалар 6800 манат тюшген бу жума. Абдурашид агъай, амин. Дуа этигиз.